Ana kwagh doo mo cha. Hey. Yesu. Usongo ngwi koje. Mama ke doo. Zaki a dia bô. Yô. M sugh u da van. Kwagh tuma jira, kwagh tuma jira, tuma. So, ya doo ga. Zaki. Kwagh môm ya wanga, se mba kôron yô ve kwagh Yesu cii. Doo, na mo gba kundu mo yota. Pelu. So, so, kiki. Zaki chua jembe. M sugh u da van. Iyol kase doo ga. Kwagh môm za iyol ga cii. Ka sha mi, na doo. So. Wan nyi a ka mba a yila sule mu wa ve non iko nahan. So, ma, kiki. Ma lu va ma kena kwagh. Zaki ve hin ya. Oho. Fa ti doo je mo va mi. Ka sha mi, Zaki. Yô va nya va nyôr u nya nahan, m za hin iyol yôron na. Ungwa, ka sha mi. Ko kam wuese wuese ne. Ava nya je. So. Da fele fele. Kai, m sugh ne da van. Zaki a dia bô. Yô. Zaki chua jembe. Ora ve to. Ijende yam i yange nam nyinya hen. M tese ne ne. M za sha tar u ore ya. Ne gema ne maa kwagh hen u doo ga. M za nôôn sha na ya. I kwa u ityô na i maa. Sha Aôndo sha nahan. Cica cii. I kase sha mi purututu, ya i tuma ker atô ya, ura lu nôôn je kpa i bere ataker ga. Lele. Nahan yange m nenge kwagh la doom, ne kpa kape ne nam kwagh vough je la, a doom dedoo. Ka sha mi. U kpa ne kase cica sha kwagh u Aôndo sha nahan cii, a lu gbimin, saa tuma keregh, Aôndo a nôô je kpa, or kera yevese a yem ken iyou ga. Zaki, u ôr ka sha mi, se ungwa. Zaki, u ôr se ungwa. Doo. Se er er u kaa nahan. Ungwa. Zaki chua jembe. Zaki a dyôbô. Ah, no, ah, no, se to. Ungwa kwagh Zaki wase ôr kpa. Ungwa. Nahan se er nena? Zaki a dyôbô. Yô. To, kaa er i er u due tsembelee kpa ka kwagh u nyian ga ga. Ee, ka kwagh u nyian ga. Na kuma tsô una wase ga. Ah, Zaki, kwagh vough. Icuwan jembe. Zaki. Zaki a dia bô. Yô. Ijende yam la, er yam za sha na je, ka kwagh u ate wam u yange va nenge hen ne erem ne, un di a lu ôron ye. Aha. Aya a wuese de. Aha. Un di shi una tindi loho, m za a ve ne, i da er un a Tere nahan vough. La, la. Er ne er u wam ne nahan. Eye ga. Or a nan icivir je. Or a nan icivir je. Kai. Doo kra pe. Ora se Zaki. So kiki, Zaki. Se da ye cha cha. Ungwa, a doom. Se da hide ye vidi vidi. A doom. Er a doo. A doom. Aha, ba. Ka nahan. Ne kindi, ne ambe, ne kindi dedoo ha shuka ko u ijende yam. Pelo. A va. Zaki. Ne da kuva, Tere, ne kuva un king king dedoo. Doo doo je. Ne ambe un. Ne lu kindi kindi. Zaki, se er er u kaa nahan vough. A doom. Onda se to. Ko hita. Zaki. Ka sha mi. Zaki. So. So he su. Nenge, na ba. To, Zaki. Igula. To, igula ba velo so ba tuma. So no. To da va. Tôô ibu va a mi fele. Ungwa, fele fele. Tuma. Ai. M sugh, m sugh u. M sugh u Zaki. Yam lu ungwan ku wan kiriki wou kwase ne, m va ungwa hen, mer a saa ku. Kape lu vough je la. Wan kwase la saa ku. Man wan kwase miu miu, nahan ka nyi er man a gba saan ku dang nahana? Man angev kpaa m ungwa ga. Ka nyi ere? Zaki, u ungwa kwagh u ku la nahan, kape lu vough je la. Yange m ya jande, m gba nôngo na u a jande ne yô, m gba er a ma ayem, ayem, ayem a mliam zwa. Maa wa tam shin angahar, ve nenge a wan kwase la gba, man sua awambe. A kpiligh mo iyol, man kighir, man mough her. Fese, mo ayem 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 la sôôn yô, kera kohol un uma ga. Ka tôôn yam nyôron a mi hen ya je la. Nahan maa yam tindi mer i kaa kwagh u a eren ne. Ka kwagh u yange lu vough je la. Ma nenge, kuma hii u ôron kwagh la, wan kwase miu miu nahan, kwagh kpa benden sha zwa a mi ga ne. Ishima ka i vihim ker. U me tema kwagh u tamen ne, kpa maa ka inja i mo a gomom gbar gbar inya. Dem sôron tar man me tema mo ôron kwagh ne ato. Ishima i vihim ker kpen kpen. Imba ku ngin nahan, ka i er nana? Atura. Mfe kpa man ngula van je la. M kaa me un kpa a va. I bee her inya wan iwua kpa dugh kenger. Ka sha mi. Sughde van. Mfe sughde van. Zaki. Mo m nenge wam sha kwagh ne yô, i va a tagbede, a va haa gbende, a pase se u nan imba kwagh ne la. Ku ne ka sha uwe ku u i fe, ka ku i gbidinigh ga. Kpo, Zaki, mo kpa imba ku ne doom ga. Wan kwase miu miu ngun nahan, a gba saan ku nahan, mo kpa saa nenge kwagh la kôr inya. Ungwa ga. Aluer er i ka a tagbede a za hana a nenge kwagh la, aluer gba sha mi ga yô, ikpa bua ngohol sha nge ya. Un yô, ka kor kpôr kpôr tumbu u iyol ye. Nahan a va a ikpa bua, na a tumbu se kor, a ku tumbu kor tsera ca ca. Or nan wua wan kwase ngila nahan la, kwagh na kwagh na nan mough ya, a kwagh nga nan kpe, fem ôr Zaki. Ka sha mi, ôr vough. Se to. A kinga ne ôr hen Pruduti, ne ôr ka a ishima yam vough. Nahan ze Zaki. Nahan mo kape lu je la. U ka u a senge, nga a kwagh la ga. Wan kwase u a gbe kpe ku la gbughee la. Kôr mo va a or la kwagh kwagh. Da ôron a va. Tamber nen igen kpa da va hen. Er se tema na igen kpa da va mnya. Ka yega. Ka yega Zaki. Ki kwagh ne ka na ze ki ne mo. Ni mu do ka yam kwagh ne a. Ka sha mi, kaa la se ken ôr ityô kwagh u ôron hen ne ve ungwa. Ityô yam i ungwa. Ka ken ôr ase ityô yam kwagh u ôron hen ne ve ungwa. Kwase ne ka u ne un fa u lu nan wua kenger yô. Un fa u nan wu ku ne yô. Wu? Injô yam. Zaki. Er u fa, u ungwa wan mkav sha kwagh u ku u ze se iyol hen kpishi ne. Zaki, kape lu je la. U fa nana? Yange se mbua. M due tugh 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 tugh, me yem ki, me za ki icegbe. Me da yan tsuwe u va jighjigh iwuhe. M kohol kenger sha gbenda lu hiden. Nahan lu zunguluu. A kera doon iyol ga, un za ha ortwer kume, un da ma ici. Nahan maa acegekpan lu a nyôr ga je maa, m ungwa me kenger saa ku. Nahan m na jighjigh, me ka ortwer kume yange nôôn ici kila ve kpe ye. Mbatsav mba ngun nahan yô, ka i er nana? Tula lu ma gbem sha won. Tor mba er orjir ken ijime i nan ze. Ka sha mi. Ma u tindi ma i va a ortwer kume. Ka sha mi. Ka sha mi zwa ka ipayolo. Vough Zaki. I da va a ortwer wa ne kwagh cii la. I va a ortwer kume. A va ôr kwagh hen zwa na. Va a ortwer kume. Yem ana, da va a ortwer u a ne kwase ici la. Va a ortwer u a ne wan kwase ici la. Vue mo. Zan a kohol je iyol, vam nen a ortwer la hen hegen hegen. Or ne zende se yen, iyange nyi been? Sha se na u se tsough a or ne pine se tar la. A mi mi je u be. Du ka ma to. Oh, what's up, Blackie? Pani ba za hana? Se ba za ki tse bo me ken to, tine se se da ko kuma se ba me. Kuma wan gba nu terem ne. Oh, jiri, si ze ye. Er nyi? U kera fe lu na wa, wan u soho, wan kwase wase me kpen nyu mu ne ga. M kaa je. M kaa je. Ayô, ayô, kpa ye shi a daha kwagh u ku wan u soho ne ga. Kpei! Yange injua yôôn ôron yô, ma a da ôr tor kwagh ne ve ga. Man se tema sha mi ken ya cii. Kpa a ôron yô, tor. Nahan de vihin se shighe ga, se soo zan fere fere man se hide. Wan ngôm la, a taver kwagh shima imôôn. Aluer nea za yô, bende un nen, ni la ne ka i bende un ga ga. A no, ni undu un ga, ni zua kwagh na na ga. Saa ni er nana, ni gbe ijon. Ma lu a kwagh je kpa ma ne ne. Er ne ne a na ca ve la, ni zua a mimi. Or la taver ka u ku a môm. M er ne ne. De kera tindi sha ashe a zan a eren kwagh kume ga. Er ne ne, m kaa ne na ga, ni zua a mi ga. M ôôn. De kera tindi sha ashe a zan a eren kwagh kume ga. Ne fa mkposo u da vam nen a or man da gbidye or gaa? Shin da imba kwagh ngin han? Zaki, ve gbidye bo. Ka vue mo shin a hii gbidyen un ye, ve mo kpa m dondo ye. Ka pika usu, ka we shi lu a hii gbidyen. Ka we shi u hii gbidyen un akpa ga. Ka we shi u hii gbidyen ye. Shi u gema da u ko gbidye, u gbidye wan la hati, u la hati. Ka we shi lu u hii gbidyen un ve. Shi lu ve na we mo, me de gbidyen ga, u lu wan ga. Inja la nahan maa mo tindi me, ve da kôr u va a mi ve, gema da gbidye gbidye u la. Kura tese tilo ma ikata. Tilo ma ikata wa hanga Zaki. Nahan i tsaha ve. Wua u, wua u va gbidi. Oh, aye. De yô so mo sha, mo sha, mo sha, mo sha. Mba gbidi, kwa, kwa. Mo sha, mo tuma sha. Kun ka gba tera. Zua na yô. Kwagh ka mo tuma sha. Kuma un pa ma. Mo tuma sha. Ma ka i kwa me. De u va. Ayoo, we kwagh, gbidye wa, wua u ka hana hu ba. De yô so. I wua do wua wua kpa kpa. De yô so. A kuto u hana? Kuto ka tsaha, tsaha mba mba ne. Ne kwaghbo kwen kwen. Kape ka kwagh mo la bene la. Zaki. Ka tsaha mba mba ne. Zaki, ka tôô wam je la ga. Ka ya ne ya. Za nen va u ngu ne go ka mo u da buja buja. Ni pe tilo ma ka ka. Tilo ma ka ka. Ja, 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 fule. O pi ka u. Awe. Kwagh ka ka ba ne da ba na o ya ne fo ne ba o ya. Buja buja o. Na ka nyi? Bwana, na ka nyi? Naga zama ko. Na ka nyi? We ka vo. We ka vo. We ka vo. Kwagh kana keda vana na oya. Keda va oya. Keda buja buja nanga. Gbidye or ma wua, wua ka han pumba. Gbidye or ma wua. Kume, m na we nyi a yan sha ci u m tindi mba yemen ve da va a we, ve gema ve da er kwagh ugen a we. Nahan m na we nyi a yan sha kwagh la. Nahan cii kpaa, a ôr u ijir, aluer u er kwaghbo yô, nahan kwaghbo la una za a we. Man aluer tindi kaa er shi gbidye u yô, shi a gbidye u. Man aluer tindi kaa er wua yô, kpa i kaa yô, shi va due we shi i wua je. Aluer tindi kaa er kwagh u er la, aluer i kaa er i zenda u hen tar ne yô, kwagh u bo u er la, kua se zenda u due ityô yase sha, u lu ca. Man aluer shi u ngu a ishô yô, ishô you ia za a we bem bem. Nahan za nen hen mo u tôvon. Ka sha mi. Tôvon wen. Ka sha mi. Kume, u ve hen nahan, a pine u kwagh, a lu een yô, kaa we een, a lu ei yô, kaa we ei, a lu fa ga yô, kaa we u fa ga. Sha ci u kôvo shighe, u ungwa kpa? Wankwase ken Mbaishua, wan u Soho Noor, a kpe, ayange ahar kar ken ijime, nyian iyange sha utar, a za sha ya wou pepe? Een, yan za hen ya wam pepe. Kume, yan u na un icigh? Een, yange m na un icigh. Tile. Kpa yan Kume, icigh ki yan u na un la, yan lu vue icigh, shin lu za icigh? Man a lu vue icigh, yan ya ya. Aluer yô, lu za icigh u na un yô, ma un shin? Je, Zaki. U na un icigh. Pera ungwa kpa. Soholo. U we kwaghbo fa. I na we kwagh dan nahan. U fa u lu kwagh toro toro ma ka ci kpa. Man ka an kaa u tswa ho? M gba tswa ga, awu awa. Ka ki je u tswa ho. Ki due tou je la. Ka ki kwagh la kpom kpom. Va due nahan sha. U we kwaghbo. Or ishima vihin ke. We kpa ishima ngi vihin we ke. Due nen. Due nen. Due nen. Zaki, sha er se tôv sha kwagh ne yô, ka Kume na wankwase icigh a ya kpe ye. Wu. Kape se tôv se zua a mi je la. Kape ne cii ne ôr la ga? Jiri. Jiri. Jiri, ka kwagh u Kume a ne la. Jiri. Ka sha mi. Ka kwagh kpa kwagh. Kwagh u Kume er ityô yase Mbaikya na je ne. Mfe wa Mbaikya. Mo ne, Zaki. Imba ngula na, tindi kaa sha imba kwagh nahan er nena? Zaki, sha kwagh u atindi a Mbaikya yô, or u a wua or la, aluer ka nomsoor yô, man nan vande ngun a tsombor yô, nan kua tsombor u nan cii, ma yem a da shiren tsombor u or u ve wua u her anyom nahan ataankarahar. Man aluer ka kwase kpa shi nan wua, kpa nan yem, nana shire tsombor u nan wua her la anyom ataankarahar, nan man tsombor u nan cii. Man aluer ka wan nomso u a lu a vande eren kwase ga, a lu hange hange u a lu a kwase, una vôso pe gen. Man aluer ka wankwase kpaa, un di kpaa wua. Un yô, una kera shi vôso nom hen tar u Mbaikya ga, saa una za, una vôso nom pe gen. Kape tindi la a kaa vough je la. Ka sha mi, tindi la kaa vough. Kpa kape ka. Jiri. Ka kape lu, jiri. Kume, akaa yô sha wuhen. Tindi i mo mase ôron sha wuhen ne, ungwa kwagh u ôron nô. Ka kure ijir kpa, kwagh ugen u la, nan a lu a kwaghôron yô, nan ôr. Nan ngu a wan kwaghôron sha kwagh ne? Zaki, m ngu a kwaghôron kpa mba ityô ga. Mo yange m na wankwase la icigh, lu icigh ki wuan or ga. Kpa er a va ya icigh, shi a ma icigh, man ku va nyôr ker, a wer war yô, m ngu a kwaghôron ga, m ngu a kwaghôron ga. Ka kwagh u tindi u Mbaikya a ôr la, m hemba tindi ga. Nahan mo ka cii kwagh u m lu a mi u ôron je la, Zaki. Ne ungwa ga? Ka sha mi. Mose, yem. So, Zaki. A dugh ambi ee? Se mba enen ne? Da kaa nen a kpughto. A za hen ya u soho. Hanma kasua yô, a nenge er kwagh i kaa er, kuma er la, kuma kure sha zwa la vough. Ka kwagh m kaa je la. Kwagh u kaa yô, se er tsô. Zaki. Kwagh i wan ôr kwagh m ungwa. Mo ngu wan yô, lu kera shin tse bebe. U lu kera wam ne? Ma i ka ika. Yange lu kera ma wan, ma ngu eren iniongo, ma sha tindi u a Maika yô, ayange a wan shon zua nan un iti. Nahan a tindi ma iwer ne. Mo mo va nôô ye, Zaki. Kwagh u dedoo. Ma ka nyi i lu kera? Ka uwegh, man shi ishima, man ikighen, man ake. Sha mi. Wase u tor. Mo u ngohol iwer ne. U ngohol iwer ne yô, u due ake man ishima man ikighen la. U jighjigh moo? Ka sha mi, de ka Zaki. Nôngo a iwer i u er sha ci u ior van inya la ga, ungwa ga? Zaki, me er u lu kaa la. Dugbe, u wer kura tôndo ku, na ortar u lu kera. Ortar u lu kera ungwa ga? Ortar u lu kera mough. Una za shin iwer yôron, una nenge i lu eren kwaghyan la, er ngôôr yum. Ka tor ma ka gba hingir sha pepe na. A dia bo ka, a sôr a nenge. A dia bo ka kwagh yina sha na ju we tor ma. Ma tsa un ya saa, una za hen iwer yôron iwer keng. Ka una de yôô iwer iyol na. Tsa za ki kera mo ga ma u pine, ka una fe ye ga. Tor ka kôr u a ishima ma ka gba lun fue fue fue, kai. Nahan we u de tôndo inyam la ya. Na ortar u mbashuwa. Na shi kwagh gen la. Ungwa ga? Kwagh hoto u ungwa mwe ga. Ungwa. Dugbe, kape ya. Vough len ka nahan la. Ya sha mi. To, Zaki ya me za yôô iwer. Ka fure, fure. Zaki, kwagh ne yuhwa. Nahan za mo. Wangu ke. Vough len ka u nahan. Yema i veren. Ma shon, hingir a kirikira ungwa ga. Zaki, m ungwa mwero. Ka nahan vough. I ver ne a Maika i lu sha na. Utu ma hen doo doo ma, ne va mough ndii hen uyem ne. M za pe kasev lu yôron iwer la. Kpa u den nana? Ma me de ôr ve yô, u la ngu gban kpishi nan ve nôngo, ve er kwaghyan fir fir. Kai. Na we tu u nô fa tom teti ndu u gom u za iyol you er Zaki. Zaki, Zaki, kôr u ishima ga. Zaki, mo akaa gen nga yam ye gbu gusu ga, ma kam ningir nan ga a da du gbu gusu, ka me yere ma ior ga. Zaki a lu Dugwe ga, mo yila mo ka we za hi, pe kasev yôron hingir cii. A Dugwe yam, kaa nen penda ityô tou. A va a kwaghyan hegen i kure, ityô i ya gbong. Ura u ban, ashe a je kwagh kpa a lu a tsa kwagh la van ka gbenda shin. Zaki, Zaki, mo tôô kwaghyan iyol you je. Zaki, mo, mo, ije kôron. Ije kôron ya, a kaa kwaghyan na, ômba lu sha mi ga. Tor u ishima ga. Fa iji ka sôse. Ne va lu sôse, Zaki, tor u ishima ga. Takira, u va sase kwaghyan. Ba de ne mo tsaga. Tuma iyol ne u la ngu gba. Pepe a kôr kwaghyan a doo ashe ga, u tema inya na tôô kwaghyan a ver u ungwa lu ne civir tor. Ungwa la kpa ka atindi a Maika, a ôr shin ka nana? Ka atindi a Maika ga a doo u tor la er nahana? Zaki, ka nahan ga ga ku. Tindi mba kwase ya tôô kwaghyan a ver u hikum civir lu. U tor u mo u tôô kwam, tsô mo lo mo ha kwam u ve hikum yô we. Ya shima ya. Tôô kwaghyan ve ato, ve mban kpaa. Ne va tôô. Ere va, tôô kwaghyan ve mban. Zaki, ba dan tsaga. Ba dan tsaga di obo ya. Kôr u wele na. Zaki. Zaki ma, on kasev wou mba ne, akondo a ve wuhe iyol a mi ne. A lu dinde ne, ka akondo ase a ityô i ne je, ya Maika. Ei. Akondo la ka ijende yam i sha tar u kera. Ka un yange nam akondo la ye. Ka u a bee kpa ma m tese ne, i nenge, gema nen ashe nenge, i ngir nen ne kpa. Ka sha la yange nam m va a mi ye. Ka u a bee kpa ma m tese ne, u nenge i lu kposo a akondo ase ne ga. Ka ma i doo ashe. Yange nam akondo ne kpee, m va na un kasev mba ne. Ityô yam hen je kpa mbagenev kpa m na ve. U nenge mbagenev kpa a mi ya, ka mo m ne ve ye. Kai. Ka akondo a sha la, ka. Ka ku u wona ka hu u kpa kpa. Wona ka ku a we wange. Ijende yam ngula. Zaki, u yange da nenge ko due tsembele ha ji na la. Shen mo ne je me. Yam za sha na yam za nenge ye due to na tsembele. Sha Aôndo sha la na cii je, ka kwagh Aôndo a nôôn je, ka ipele ki a ta ga ne. Ka un yange nam akondo ne ye. Awo, jim jim. M va akondo ne hen ya. Ityô yam kpa m kaa ve a. Ôr kasev mba ne kpa shi m ne ve. U nenge ve lu luen ha je nahan. Ma kuma we di doo, u wa kuma we. A mo ka pe ka na wuese je la. Zu ne mba ne watching video ne cii, za nen hemen u watching Mdooter TV. Film sese ka ve wa kwagh, shi ve na ityesen hen mbayev mba kiriki man mbagande. Like video ne, shi wea vande subscribing ga yô, subscribe. Shi kighir uwegh hen imemekila. Sha hanma shon u i er video i he cii, u lu or hiihii u a vande tindin we mia.